Halo mo welkam. Ol stori we bae yumi harem oli impoten tumas. Olgeta stori ya hemi gud nius blong yumi evriwan. Sipos yu gat grin pija buk, hemi gud from se buk ya i save givhan long yu blong tingbaot ol samting we mi stap talem long yu. Sipos yu no gat grin pija buk ya, hemi oraet nomo. Taem yu harem noes ya, hemi minim se hemi taem blong yu lukluk pija long narafala pej. Yu save stopem masin ya enitaem nomo blong yu tingting mo tingbaot olgeta samting we yu bin harem. Naoia bae yumi stat wetem feswan pija. Pija 1. Long fastaem olgeta. Long fastaem olgeta i bin gat God nomo. Afta God i mekem heven mo wol, hemi talem se bae i mas gat laet. Hemi mekem san mo mun wetem olgeta sta. God hemi gud mo hemi rul ova long evri samting. Pija 2. Tok blong God. Olgeta samting we bae mitufala i talem long yu oli kamaot long tok blong God. Tok blong God hemi wan spesel buk. Baebol hemi ol toktok blong God, mo Baebol i stap tokbaot God mo ol fasin o wei blong hem. Olgeta samting ya i tru. God i lavem evri man. Pija 3. Kriesen. God i krietem o mekem evri samting long toktok nomo. Hemi toktok long skae blong bae skae i kam, mo skae i kamaot olsem we hemi talem. Hemi mekem solwota long semak fasin. Hemi toktok long graon i fom, mo graon i fom olsem we hemi talem. Biaen hemi mekem ol samting we i gat laef, olsem ol fis long wota, ol pijin long skae, mo ol anamol. Long fasin ya nao God i krietem evri samting. God i glad tumas wetem ol samting we hemi bin mekem from we evri samting ya oli gud tumas. Pija 4. Adam mo Iv. God i mekem fesfala man mo fesfala woman. Hemi singaotem tufala Adam mo Iv. Hemi givim tufala paoa ova long evri samting we hemi mekem. God i mekem wan spesel garen blong tufala i stap long hem. Long garen ya, God i bin stap wokbaot wetem tufala mo toktok wetem tufala. Tufala i fren blong God. God i bin givim raet long tufala blong tufala i save kakae frut blong evri tri insaed long garen ya. Be i gat wan tri nomo we tufala i no gat raet blong kakae frut blong hem. Long taem ya tu, i bin gat wan enemi we nem blong hem Setan, mo hemi bin kam luk tufala insaed long garen. Hemi switim Adam mo Iv blong tufala i no lesen long God, mo kakae tabu frut ya we God i talem long tufala blong tufala i no mas kakae. Taem tufala i kakae tabu frut ya, tufala i mekem sin long fes blong God, mo tufala i brekem gudfala frensip ya we tufala i bin gat wetem God. God i putumaot Adam mo Iv long naesfala garen ya. I stat long taem ya nao, ol man long wol oli mekem sin agensem God, mo i mekem se olgeta oli stap longwe tumas long hem. From samting ya nao, naoia yumi stap harem nogud, yumi stap sik, mo ol man i stap ded. Pija 5. Kein mo Ebel. Adam mo Iv tufala i gat tu pikinini boe. Nem blong tufala Kein mo Ebel. God i glad long ol samting we Ebel i stap mekem. Be hemi no glad wetem ol samting we Kein i stap mekem. Kein i jalus long Ebel mo i kilim ded Ebel. God i panisim Kein from rabis samting we hemi mekem long brata blong hem. God i kros taem ol man i mekem sin. God i wantem blong gat wan gudfala frensip wetem ol man, be sin ya nao i stap seraotem ol man blong God. Pija 6. Bigfala sip, ak blong Noa. Plante yia we i pas finis, Adam mo Iv tufala i gat fulap laen blong famle blong tufala. Olgeta i stap mekem fulap rabis fasin we God i no glad wetem olgeta. Evriwan i bin mekem sin mo disobei long God, mo oli stap gohed nomo blong mekem sin. I mekem se God i tingting blong spolem olgeta wetem wan bigfala wota. I gat wan man nomo we hemi laekem God tumas mo i stap lesen long God. Nem blong hem Noa. God i talem long Noa blong i bildim wan bigfala sip we bae hem i save sef insaed long hem long taem blong bigfala wota. Hem i bin tekem Noa fulap yia blong i bildim sip ya. Taem we Noa i stap bildim sip ya, hem i stap talem long olgeta man se bae God i jajem olgeta from ol rabis fasin we olgeta i stap mekem. Bae God i sendem wan bigfala wota, be olgeta man ya oli no wantem harem ol woning blong Noa, mo oli no wantem stopem ol rabis fasin blong olgeta. Pija 7. Bigfala wota we i draonem olgeta samting. God i karem evri kaen long ol anamol i kam long Noa, mo Noa i putum olgeta insaed long sip. Afta Noa wetem woman blong hem mo ol trifala pikinini boe blong tufala wetem ol woman blong olgeta, oli go insaed long sip. I gat eit man nomo insaed long sip wetem ol anamol. Afta God i sarem do blong sip. Afta long 7 dei, God i mekem bigfala ren, mo tu hem i karem wota we i stap andanit long graon i kam antap. Long 40 dei, wota i kavremap evri ples. Hem i let finis blong sevem eni man we i stap aotsaed long sip. Olgeta evriwan i draon long bigfala wota ya. Be Noa wetem famle blong hem, olgeta i sef from we olgeta i bilif mo obei long God. Pija 8. Ebraham, Sera mo Aesak. Afta we plante yia i pas, olgeta laen blong Noa oli kam plante traeb. Ebraham, hem i wan long ol laen blong Noa. Hem i wan man we i laekem God tumas mo i stap obei long hem. God i mekem promes long Ebraham se bae laen blong hem bae wan dei i kam wan bigfala nesen. Ebraham mo woman blong hem, Sera, tufala i no gat pikinini, be tufala i gohed nomo blong bilif long promes blong God. Taem we Ebraham mo Sera i kam olfala, tufala i jes gat wan pikinini boe we God i bin promes long tufala. Tufala i putum nem blong hem Aesak. God i promes blong bae i blesem ol man tru long Aesak mo laen blong hem. Pija 9. Moses mo lo blong God. Olgeta laen blong Aesak oli kam wan bigfala nesen we oli singaotem Isrel. Moses hem i kamaot long laen blong Aesak. Hem i bilif mo obei long God. Wantaem God i singaotem Moses i go antap long hil mo God i toktok wetem hem. God i givim olgeta lo long hem, long Moses, blong Moses i tijim ol man. Moses i kamdaon long hil wetem ol lo blong God we hem i raetem long pis blong ston. God i wantem evriwan blong i mas obei long ol lo blong hem. Pija 10. Ol 10 Komanmen. Olgeta lo we God i givim long Moses oli gud tumas. Ol man we oli folem ol lo ya, bae God i blesem olgeta. Hemia nao ol lo blong God. Yumi mas lavem, wosipim mo obei nomo long hae God. From hem nao hem i tru God. Yumi no mas mekem ol aedol mo bodaon blong wosip long olgeta. Yumi no mas yusum nem blong God long wan fasin we i no soem rispek long hem. Yumi mas lego wan dei long wik blong spel mo wosipim God. Ol pikinini i mas obei mo gat ona long ol papa mo mama blong olgeta. Yumi no mas kilim narafala man i ded. Olgeta we oli mared oli no mas go slip wetem ol narafala man o narafala woman. Yumi no mas giaman o trikim ol narafala man. Yumi no mas stil mo lukim ol samting blong ol narafala man mo wantem se bae i blong yumi. Pija 11. Sakrifaes blong sin. Long taem blong Moses, taem wan man i mekem sin, hem i mas sakrifaesem wan yangfala sipsip i go long God. Yangfala sipsip ya we i ded, hem i tekem ples blong man ya we i mekem sin. Fasin ya oli mekem blong ol man i mas tingbaot se hem i tabu tumas blong sin long fes blong God mo brekem ol lo blong God. Yangfala sipsip ya hem tu i wan saen. Hem i wan saen we i stap soemaot we narafala bigfala sakrifaes we bambae i kam yet. God i bin plan blong sendem pikinini blong hem, Jisas, blong i kam long wol blong bae hem i kam olsem sakrifaes ya nao. Pija 12. Oli promesem wan Sevia. Plante yia i bin pas, mo wan enjel blong heven i karem tok i go long wan yangfala gel we i no save man yet. Nem blong yangfala gel ya Meri. Meri oli bin mekem promes se bae hem i mared long wan man we nem blong hem Josep. Enjel i talem long Meri se, "God i mekem i gud tumas long yu. Bambae yu gat bel, mo bambae yu bonem wan pikinini boe blong yu, mo bambae yu putum nem blong hem se Jisas." Be Meri i talem long enjel ya se, "Mi mi no save man yet. Bambae samting ya i kamtru olsem wanem?" Nao enjel i ansa long hem se, "Tabu Spirit bambae i kam long yu, mo from samting ya nao pikinini ya blong yu bambae hem i tabu. Hem i blong God. Mo bambae ol man i save singaotem hem se Pikinini blong God." Enjel i bin kamtru long Josep long wan drim mo i talem long Josep se, "Josep, yu no fraet blong tekem Meri olsem woman blong yu. From se wanem we i stap gru insaed long bel blong hem i kam long Tabu Spirit. Hem bae i bonem wan pikinini boe, mo bae yu putum nem blong hem Jisas." Jisas i minim Sevia. Josep i tekem Meri olsem woman blong hem, mo hem i no slip wetem hem go kasem taem we bebi i bon finis. Pija 13. Jisas i bon. Long taem ya king i talem long ol man blong oli mas gobak long ol stret ples blong ol bubu blong olgeta, blong bae oli kaontem olgeta. Meri mo Josep tufala i mas go long taon blong Betlehem. Taem we tufala i kasem Betlehem, i no gat wan ples nating blong tufala i save stap long hem. Tufala i faenem wan ples ya, be ples ya hemi ples blong kakae blong animol. Ples ya nao Meri i bonem smol bebi Jisas. Long semtaem long naet ya, wan enjel i kamtru long sam man blong lukaot sipsip we oli stap lukaotem ol sipsip blong olgeta long wan fil klosap. Enjel i talem long olgeta se, "Mi karem i kam long yufala wan gudfala nius. Hemi gudfala nius blong evri man. Tede i gat wan Sevia we hemi bon long yufala. Hemi Jisas Kraes." Ol man blong lukaot long sipsip oli sek nomo, plante enjel i kamaot long skae mo oli stap singsing mo presem Hae God. Ol man blong lukaot sipsip oli talem, "Yumi go long Betlehem. Yumi lukim ol samting ya we i jes hapen." Taem olgeta i luk Jisas finis, oli go mo talemaot long evri man wanem nao olgeta i bin harem abaot Jisas. Evri man we oli harem ol toktok ya oli bin sek bigwan. Pija 14. Tija Jisas. Jisas i groap long haos blong Meri mo Josep. Taem hem i gat 12 yia, Meri mo Josep i tekem hem i go long Jerusalem. Hem i tokbaot Papa God long ol tija mo ol lida blong ol man. Hem i lesen long olgeta mo i askem kwesten long olgeta. Olgeta i sapraes tumas long hem from we hem i gat bigfala save abaot God. Taem Jisas i gat 30 yia, hem i stat blong tijim ol man abaot God. Fulap man i bilivim ol tijing blong hem mo oli folem hem. Be i gat samfala we oli no bilif long hem mo oli stap agensem hem. Pija 15. Ol merikel blong Jisas. Jisas i gat bigfala paoa we God i givim long hem. Hem i mekem fulap merikel. Hem i mekem ol sikman i harem gud, mo ol man we i no save lukluk i save lukluk bakegen. Hem i mekem solwota we i raf i stap kwaet, mo hem i wokabaot long solwota. Taem ol man oli luk olgeta merikel we hem i mekem, fulap long olgeta oli bilif se hem i kam stret long God. Olgeta i sek bigwan long olgeta samting we hem i stap mekem, mo i stap talem. Jisas hem i gat paoa blong save helpem yumi tu. Pija 16. Jisas i harem nogud. Jisas i bin mekem fulap gudgudfala samting, mo fulap man oli bin folem hem. Hem i helpem fulap man mo i stap tijim ol fasin blong God. Jisas i kam blong soem long ol man lav blong God, mo blong karem ol man i kambak long God. Nomata long ol samting ya, olgeta lida insaed long jos oli jalus long Jisas. Hat blong olgeta i strong tumas mo oli no bilif se God nao i sendem hem. Olgeta i no wantem talemaot se olgeta i bin brekem ol loa blong God, mo olgeta i bin mekem sin long fes blong God. Olgeta lida ya oli mekemap ol giaman toktok abaot Jisas, nao i mekem se ol soldia oli arestem Jisas. Ol soldia oli wipim mo kilim hem. Oli putum long hed blong hem wan hat we oli mekem long rop we i gat nil long hem, mo afta oli laf long hem. Yu tingbaot, Jisas hem i Pikinini blong God, mo hem i gat paoa blong spolem ol man ya. Be hem i lego nomo from we hem i save se hem i plan blong God blong bae oli mekem long hem olsem. Pija 17. Oli nilim Jisas long kros. Ol soldia i nilim Jisas i go long wan kros we oli mekem long timba, mo hem i hang long hem gogo hem i ded. Long taem ya bifo, hem i kastom blong olgeta blong oli kilim ded ol man we oli brekem loa mo nilim olgeta long kros. I bin gat tu man blong brekem loa tu, we oli nilim tufala wetem Jisas. Be Jisas, hem i no wan man blong brekem loa. Hem i no mekem wan samting i rong. Jisas i stap tekem panis ya we hem i blong yumi. Yumi evriwan i mekem sin, mo yumi mas ded from ol sin blong yumi. Be Jisas, hem i kam olsem sakrifaes ya blong yumi. Hem i pemaot ol sin blong yumi. Sipos yumi talemaot ol sin blong yumi mo livim biaen ol sin blong yumi, God bae i fogivim yumi. Sipos yu bilif long Jisas Kraes, bambae yu yu sef. Pija 18. Resurreksen blong Jisas. Ol enemi blong Jisas oli ting se oli bin spolem nogud Jisas olgeta, be nogat. Afta we Jisas i ded long kros, ol fren blong hem oli karem ded bodi blong hem mo putum insaed long wan hol blong ston. Afta oli sarem hol blong ston ya wetem wan bigfala ston. Tu dei i bin pas, mo long namba 3 dei, Jisas i bin girap bakegen long ded. I gat samfala woman oli bin go long grev blong mekem sam kastom long saed blong berem man. Taem oli kasem ples ya we oli bin putum Jisas long hem, oli faenemaot se bigfala ston ya we i bin blokem hol blong ston ya, oli bin rolemaot finis, mo bodi blong Jisas i nomo gat. Tu enjel i bin kamtru long olgeta mo talem long olgeta se Jisas i laef bakegen. Ol enjel oli talem se, "Hem i nomo stap, hem i girap bakegen finis." Yes, Jisas i laef bakegen long ded. Hem i soemaot se hem i tru God. Jisas hem i laef tede, mo hem i winim finis Setan mo ded. Pija 19. Tomas i bilif. Afta we Jisas i laef bakegen long ded, hem i bin kamtru long ol disaepol blong hem. Hem i toktok wetem olgeta mo kakae wetem olgeta. I gat wan disaepol we nem blong hem Tomas. Hem i no bin stap wetem olgeta long taem ya, mo hem i no bilif se Jisas i laef bakegen. Hem i talem long ol narafala disaepol se, "Sipos mi luk wetem ae blong mi ol mak blong nil, mo tajem ol mak ya, bae mi no save bilif se Jisas i laef bakegen." Wan wik i pas, mo Jisas i kamtru long ol disaepol bakegen. Mo long taem ya Tomas i stap wetem olgeta. Tomas i foldaon long leg blong hem long fored blong Jisas, mo i talem, "Lod blong mi, God blong mi." Tomas i nomo gat tu tingting, hem i jes bilif se Jisas i laef bakegen. Jisas i talem long hem se, "Yu yu bilif from se yu luk mi. Be olgeta we oli no luk mi, be oli bilif, bambae blesing i stap wetem olgeta." Pija 20. Jisas i go antap long heven. Afta we Jisas i laef bakegen long ded, hem i bin kamtru long fulap man. Oli luk hem, mo oli save se hem i laef bakegen. 40 dei afta we i laef bakegen, hem i taem blong Jisas blong i gobak antap long heven. Hem i finisim finis wok ya we hem i kam blong mekem long wol. Jisas i talem, "Yufala i go mo mekem disaepol long evri nesen mo tijim olgeta blong obei long evri samting ya we mi bin talemaot long yufala." Taem ol disaepol oli stap lukluk yet, Jisas i stap raesap mo i stap go antap mo i lus insaed long ol klaod. Afta tufala enjel i kamtru long ol disaepol mo talem long olgeta se wan dei bambae Jisas i kambak bakegen long sem mak rod we olsem olgeta i luk taem hem i lego olgeta. Jisas i stap naoia long heven. Hem i stap mekem redi wan ples blong olgeta we oli folem hem. Bae yu bilif mo folem Masta Jisas? Bambae yu redi blong mitim hem taem hem i kambak? Pija 21. Kros. From wanem Jisas i ded long kros? Jisas i ded blong sevem ol man blong panismen blong sin. Jisas i neva mekem sin. Kros ya i blong mekem yumi tingbaot se Jisas i ded blong tekemaot ol sin blong yumi. Ol sin ya we i stap separetem yumi long God. Jisas hem i holi, wan man we i no gat sin, mo hem i yangfala sipsip blong God. Hem nao, hem i kam olsem sakrifaes blong sin blong yumi. Taem yumi bilif long Jisas mo lego ol fasin blong sin blong yumi, God hem i fogivim yumi. Jisas i mekem yumi kam pikinini blong God. Olgeta samting we bae yu harem, hem i blong helpem yu blong kam blong save moa olsem wanem blong kam wan man blong folem Jisas. Pija 22. Tufala rod. Jisas i bin tijim yumi rod blong kasem laef ya we i no save finis. Long stat, yumi evriwan i stap folem wan bigfala rod blong sin, from we yumi evriwan i mekem sin. Sin ya we yumi bin karem long Adam. Smol rod i stap go long God, mo laef ya we i no save finis long heven. Jisas i talem long yumi se yumi mas folem smol rod ya. Yumi kam blong folem rod ya taem yumi ripen long ol sin blong yumi, mo yumi bilif se Jisas i bin ded long kros from yumi. I gat fulap man we oli no wantem lego ol nogud fasin blong sin blong olgeta. Rod blong go long heven i smol tumas blong olgeta. Oli stap gohed blong folem bigfala rod ya we i stap go long hel. Wijwan rod nao bae yu folem? Olsem wanem sipos yu toktok wetem God naoia? Talem long hem, Hae God, yu we yu hae mo yu tabu tumas. Mi konfes long yu se mi mekem i nogud. Mi bilif se Jisas i bin ded long kros blong tekemaot panismen blong sin blong mi. Plis yu fogivim mi. Yu mekem mi fri long sin blong mi, mo yu tekem mi olsem pikinini blong yu. Mi wantem folem rod blong Jisas mo kam stap wetem yu long heven taem mi ded. Tangkiu, Lod. Pija 23. Ol pikinini blong God. Jisas i stap welkamem ol man long evri lan, nesen mo lanwis we oli bilif long hem. Naoia olgeta i kam ol pikinini blong hem. Olgeta ya nao oli stap folem smol rod ya we i stap go long heven. Ol pikinini blong God i olsem wan bigfala famle. Olgeta we i gat mane, olgeta we i no gat mane, olgeta we oli blak o olgeta we oli waet, ol man, ol woman mo ol pikinini. Olgeta evriwan i joen tugeta long Masta Jisas. Pija 24. Bon bakegen. Taem we Jisas i stap long wol, i bin gat wan impoten tija blong jos we nem blong hem Nikodemas. Wantaem long wan naet, tija ya i bin go luk Jisas mo askem samfala kwestin long hem. Jisas i talem wan samting long hem we i mekem hem i sek bigwan. Jisas i talem long hem se, sapos wan man i wantem stap insaed long famle blong God, man ya i mas bon bakegen. Taem we mama blong yumi i bonem yumi, mekem se yumi kam insaed long famle blong papa wetem mama blong yumi tede. Long sem fasin, blong go insaed long famle blong God, yumi mas bon bakegen. I minim se yumi mas bon namba tu taem. Fastaem we yumi bon, hem i olsem bodi mo spirit blong yumi. Be namba tu taem, hem i long saed blong Spirit blong God. Tru long namba tu taem we yumi bon, Tabu Spirit blong God i givim yumi wan niufala laef. Hem i laef blong Jisas we yumi kasem taem we yumi folem hem. Yumi kam ol niufala man, ol man blong God. Pija 25. Tabu Spirit i kam. Bifo we Jisas i go antap long heven, hem i bin mekem wan promes long ol disaepol blong hem, se bambae hem i sendem Tabu Spirit i kam long olgeta. Afta long 10 dei we Jisas i bin go antap long heven, ol disaepol blong hem oli bin stap tugeta long wan ples. Mo oli sek nomo taem oli harem wan noes olsem wan strong win i blo mo oli lukim wan samting olsem faea i stap laet antap long hed blong wanwan long ol disaepol ya. Tabu Spirit i bin kamdaon mo i bin fulumap olgeta wantaem, olsem we Jisas i bin promes long olgeta. I bin gat fulap man long ol narafala ples we oli bin stap long Jerusalem long taem ya. Ol disaepol oli bin kasem paoa blong save toktok long ol narafala lanwis. Mo oli toktok long ol man narafala ples ya long stret lanwis blong olgeta. Ol disaepol oli talem long ol man ya ol gudgudfala samting we God i bin mekem. 3,000 long ol man ya oli bin bilif long Jisas long dei ya. Long wol tede, Tabu Spirit i stap insaed long evriwan we i folem stret fasin blong Jisas. Tabu Spirit ya i givim paoa long yumi blong obei long Jisas mo storian abaot hem long ol narafala man. Pija 26. Wokabaot long laet. Bifo taem wan man we i no bilif yet long Jisas, hem i olsem wan man we i stap wokabaot long tudak. Fulap taem bae hem i mestem rod, mo fulap taem bae hem i foldaon from we i no gat wan laet blong soem rod long hem. Taem we yumi trastem Masta Jisas, yumi kam olsem wan man we i stap wokabaot long rod long wan dei we i gat bigfala san. Hem i save lukluk gud rod blong hem. Hem i no foldaon taem we rod i nogud. Jisas i talem, "Mi mi laet blong wol. Sapos wan man i folem mi, bambae hem i no wokabaot long tudak." Hem i givim Tabu Spirit blong lidim ol man we oli bilif long hem. Pija 27. Wan niufala man. Wanwan long yumi we i folem Jisas, hem i kam wan niufala man. Hem i wantem obei long tok blong God. Hem i glad tumas from we God i fogivim sin blong hem, mo i givim hem wan niufala laef. Hem i no wantem mekem wan samting we bae i mekem God i harem nogud long hem. I mekem se taem we hem i bilif long Jisas, hem i no mas tekem man o woman blong narafala man, mo i no mas faet. Hem i no mas stil o mekem wosip long ol aedol o wan narafala god. Holi Spirit i givim paoa long hem blong i lego ol rabis fasin blong sin, mo mekem gudfala samting. Pija 28. Wan Kristin famle. Taem wan famle we i folem gud Jisas, bambae man i lavem woman blong hem, mo bambae woman i ona long man blong hem. Hemia nao, hem i wanem we tok blong God i stap tijim. Man mo woman blong hem, tufala i helpem tufala, mo oltaem tufala i stap leftemap tingting tufala wanwan. Tufala i tijim ol pikinini blong tufala blong lavem God mo obei long tok blong hem. Famle we i stap gat ona long God, oli stap prea mo wok tugeta long wan gudfala fasin. Pija 29. Lavem ol enemi blong yu o man we i mekem i nogud long yu. Jisas i tijim ol man blong hem blong oli mas lavem evri man. Yumi mas laekem tu olgeta we oli mekem i nogud long yumi. Jisas i storian long wan stori abaot wan man we i stap wokabaot long wan rod, mo ol stilman oli kilim hem mo lego hem i haf ded long saed blong rod. Wan man blong wan narafala ples i kam mo faenem man ya long saed blong rod. Man ya i wasem mo fasem ol kil blong hem, mo i putum hem antap long dongki blong hem, mo karem hem i go long wan haos blong bae oli lukaotem hem. Hem i pem man blong haos blong i lukaot gud long man ya go kasem taem we man ya i harem gud. Jisas i wantem blong bae yumi mas helpem ol man we oli gat nid, mo tu ol man long ol difren ples mo aelan. Pija 30. Jisas hem i gat paoa. Olgeta Kristin oli mas bonem ol aedol mo ol giaman god blong olgeta. Oli nomo mas mekem wosip long Setan be naoia oli mas folem Jisas nomo. Ol man blong Jisas oli no mas mekem wosip long ol devel. Yumi no mas fraet long olgeta o bodaon long olgeta. Masta Jisas i gat strong paoa bitim Setan. Ol biliva blong Jisas oli mas karemaot evri samting we i stap fasem olgeta long Setan mo ol devel. Jisas i gat paoa blong protektem yumi long olgeta devel ya taem yumi askem hem. Pija 31. Ranemaot ol devel. Wantaem i gat wan man we i gat fulap devel i stap insaed long hem. Ol rop mo ol jen i no naf blong holemtaet hem, from we ol devel we i stap insaed long hem oli strong tumas. Jisas i tok strong long ol devel ya blong oli mas kamaot long man ya. Mo ol devel ya oli harem voes blong Jisas, mo oli kamaot. Man ya i girap mo i go talemaot long olgeta fren blong hem wanem nao Jisas i bin mekem long hem. Jisas i bin ronemaot ol devel olsem long fulap man. Setan mo ol devel oli mas obei long hem. Yu yu wan biliva we ol devel oli stap hambak long yu? Yu mas tingbaot se yu yu blong God, mo Setan i no gat ples insaed long laef blong yu. Yu mas ronwe long devel ya, mo askem Masta Jisas we i gat olgeta paoa blong sendem ol devel ya i go lus. Askem long narafala biliva blong oli kam mo prea wetem yu. Taem we yu stap obei long Jisas, paoa blong hem i save protektem yu, mo Setan i no save spolem yu. Pija 32. Temtesen. Setan, plante taem hem i traem blong switim mo trikim ol pikinini blong God. Hem i wantem blong stopem olgeta blong no folem Masta Jisas. Setan bae i traem blong switim yumi ol pikinini blong God wetem olkaen samting olsem mane, klos, stik tobak, ol strong dring mo ol rabis fasin blong seks. Hem i wantem mekem yumi blong bae yumi bilif se ol samting ya mo ol fasin ya bae i save mekem yumi harem gud oltaem. Be Setan i wan man blong giaman. Hem i wantem giaman long yumi blong mekem yumi tanem baksaed blong yumi long God. Askem God blong bae i helpem yu blong save talem no long ol temtesen ya. Trastem Masta Jisas mo folem hem nomo. Pija 33. Sipos yumi mekem sin. Wanem nao bae i hapen sipos wan biliva i mekem sin? Jisas i talem wan stori ya. I bin gat wan yangfala man we i lego haos blong papa blong hem, mo i bin go long wan ples we i longwe long ples blong hem. Hem i bin mekem fulap samting we i no stret, mo i westem ol mane blong papa blong hem. Taem hem i stap, wan hadtaem i kasem hem. Long ples ya nao i no moa gat kakae. Hem i no gat mane mo hem i stap hanggre. Afta hem i luksave se hem i bin sin agensem God mo papa blong hem. Hem i girap i gobak long haos blong papa blong hem. Hem i sori tumas from ol samting we hem i stap mekem we i no stret. Be papa blong hem i gohed nomo blong lavem hem, nating we hem i mekem ol samting i nogud. Papa blong hem i karembak hem wetem wan glad hat, i fogivim hem. Taem we yumi mekem sin, yumi mas konfesem ol sin blong yumi, mo yumi mas livim ol sin ya bihaen, afta bae God i fogivim yumi, olsem we papa ya long storian blong yumi i fogivim pikinini blong hem. Pija 34. Siknes. Wanem nao bae ol man blong God i mekem taem oli sik? Olgeta i mas prea fastaem mo trastem God se bae hem nao i mekem wanem we i stret oltaem. Long wil blong God nomo, God i save mekem wan sikman i harem gud bakegen. God i lavem yumi, mo hem i kontrolem wanem we i stap hapen long yumi. Jisas i stap wetem yumi blong givim yumi pis mo blong helpem yumi long taem blong sik. Hem i no stret blong yumi go luk ol man mo woman we oli stap mekem wok olsem kleva. Pija 35. Long taem blong ded. Hem i kastom blong fulap man blong berem man taem hem i ded. Bambae wan dei bae yumi ded. Be wanem nao bae i hapen long yumi taem yumi ded? Tok blong God we hem i Baebol, hem i talem se taem we biliva i ded, spirit blong hem i go antap long heven blong stap wetem Masta Jisas. Ol famili blong ol biliva bae oli sori long hem be oli no mas harem nogud tumas. Yumi no mas fraet long ded. God i lavem yumi tumas mo hem i sevem yumi finis long ol sin mo panismen ya we i no gat en blong hem. Ol man we oli no bilif, olgeta i no karem promes ya blong laef we i no save finis. Baebol i talem se olgeta ya bae oli go long ples blong panismen ya we i no gat en blong hem. Bambae yu yu go wea taem we yu yu ded? Pija 36. Bodi blong Jisas Kraes. Wanwan pat blong bodi blong yumi i gat wok blong hem. Wok blong ae i blong lukluk. Sorae blong yumi i blong harem ol samting, mo maot blong yumi i blong toktok mo kakae. Evri pat blong bodi blong yumi oli stap wok tugeta. Sapos wan pat blong bodi blong yumi i sik o i kasem kil, bambae fulwan bodi blong yumi i mas harem nogud. Hae God i talem se olgeta biliva oli pat blong wan bodi nomo we oli singaotem se jos. Masta Jisas Kraes hem nao i hed blong bodi ya. Hae God i gat wok blong wanwan biliva i mekem, olsem blong prij, blong singsing, blong givim samting, blong tij, blong mekem gud ol man taem oli kam long haos, mo blong helpem ol narafala man. Sapos wan biliva i no mekem wok blong hem, bambae fulwan bodi blong jos nao i harem nogud. Evri biliva i mas wok tugeta blong givim ona i go long God mo sevem olgeta wanwan. Pija 37. Ol miting blong wosip. Ol biliva oli mas stap kam wanples oltaem blong wosipim God. Taem oli kam tugeta, oli lanem ol tok blong God. Oli prea long God, mo oli presem hem wetem ol singsing. Oli mas karem ol presen tu blong givim long wok blong God. Jisas i bin talem long ol man blong hem blong oli mas tingbaot ded blong hem. Plante taem bae yu luk ol biliva oli stap kakae mo dring tugeta. Bred ya we oli stap kakae, hemi blong olgeta i tingbaot bodi blong Jisas, long taem ya we hemi bin ded long kros. Taem oli stap dring tugeta, oli stap tingbaot blad blong hem we i bin ron blong sevem ol man from ol sin. Yumi mas stap mit tugeta olsem mo tingbaot ded blong Jisas olsem go kasem taem we bae hem i kambak bakegen. Pija 38. Jisas bae i kambak bakegen. Bambae wan dei Jisas i kambak bakegen long heven, olsem we hem i bin promes long ol man blong hem. Hem bambae i kam long wan taem we ol man oli no save nating. Ol biliva we i ded finis bae oli girap mo oli go mitim hem. Olgeta we oli laef yet, bae olgeta tu bae oli joenem olgeta. Bambae olgeta evriwan i mitim Masta Jisas lo skae, mo bambae oli stap wetem hem blong oltaem long heven. Olgeta we oli no bilip, bambae oli stap biaen, mo bambae olgeta i karem jajmen blong Hae God. Yumi no save wanem taem bambae Masta Jisas i kambak, be yumi mas stap rere oltaem mo wet long hem. Yu yu rere blong mitim Masta Jisas sapos hem i kambak tede? Pija 39. Karem ol frut. Samfala tri i stap karem fulap gudfala frut. Taem yumi folem Jisas, Spirit blong God i stap wok insaed long yumi, blong yumi save karem fulap gudfala frut. Baebol i talem long yumi se ol frut blong Tabu Spirit blong God hemi lav, gladhat, pis, longfala tingting, yumi kaen long ol man, yumi soem gudfala fasin, yumi gat tingting daon, mo yumi no mas kros hariap. Jisas i talem se, "Mi mi stamba blong tri, mo yufala ol brans. Sapos yu stap wetem mi, bambae mi mi stap wetem yu. Bae yu karem fulap frut." Ol brans we i ded oli no save karem eni frut. Bambae oli katemdaon olgeta mo bonem olgeta. Jisas i wantem ol man blong hem blong bae oli mas karem fulap frut. From hemia nao i givim ona long God mo i helpem ol narafala man. Pija 40. Talemaot long ol narafala man. Jisas i talem long ol man blong hem se oli mas go mo talemaot hem long ol narafala man. Man we i bilip long Jisas, bambae Jisas i sevem hem long sin mo panismen ya we i no gat en blong hem. Sipos yu yu wan biliva, yu mas helpem ol narafala man blong save gud nius ya. Bambae Tabu Spirit blong Hae God bae i givhan long yu blong save tokbaot gud nius ya long ol narafala man. Long fasin ya nao, bambae fulap moa man i kam blong save tru tok blong Hae God mo Masta Jisas Kraes. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Yu kam lukim hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Yu kam lukim hemi hu. Hemi King of Kings, hemi Lord of Lords. Yu kam lukim hemi hu. Hemi King of Kings, hemi Lord of Lords. Yu kam lukim hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Yu kam lukim hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Yu kam lukim hemi hu. King of Kings, hemi Lord of Lords. Yu kam lukim hemi hu. Hemi King of Kings, hemi Lord of Lords. Yu kam lukim hemi hu. Hosiana, Hosiana. Yu kam lukim hemi hu. Hosiana, Hosiana. Yu kam lukim hemi hu. Hemi King of Kings, hemi Lord of Lords. Yu kam lukim hemi hu. Hemi King of Kings, hemi Lord of Lords. Yu kam lukim hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Yu kam lukim hemi hu. Las taem. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Jisas hemi hu, yu ting hemi hu. Yu kam lukim hemi hu. God i ensem olgeta we oli braon. God i ensem olgeta we oli braon. Mekem tingting i stap daon, i stap daon. Mekem tingting i stap daon, i stap daon. Mo hem bae i liftimap yu. Mo hem bae i liftimap yu. Mo hem bae i liftimap yu. Mekem tingting i go daon long fes blong Hae God. Tingting i go daon long fes blong Hae God. Tingting i go daon long fes blong Hae God. Tingting i go daon long fes blong Hae God. Hem bae i liftimap yu. Oltaem we